Маршалла ду шуьга, хьоме телехьовсархой. «Генара аз» цӀе йолчу программин агӀо Иорданера Мустафа Арслан дӀавовзуьйтуш хир ю. Нохчийчуьра дӀабахана болчу цуьнан дайша лайнарг, уьш цигахь дӀатарбаларх лаьцна дерг, дерриге а шуна дӀадовза аьтто хир бу. Мустафа, хьо марша вогӀийла. Марша ягӀийла, дера яхьа, марша мукш дера яхьа. Дала тӀаьхье беркате йойла хӀокху цхьаьнакхетаран. Амин, я Рабби. Дала, иншааллахӀ, диканна вовшахкхетар ду гуттаренна. Дала мукъалахь. ХӀинцачул а цхьа 120 шо, цхьа 130 шо хьалха кхузара мухӀажарла эцна дӀабахана болчу дай тӀаьхье ю хьо. ТӀаккха цара лелийначух долуш дерг, цара лайна халонах, церан некъах, бухахь Ӏарбоша тӀелацарх дерг а, вайн махкахошна, махкал арахьа болчу нохчашна дӀа а йовзуьйтуш, йоцца бен яцахь и кийсак яза а еш, видео архив охьайилла еза царна дукха вай, Дала мукъалахь. ХӀинца Нохчийчуьра дӀабахана болуш болу хьайн дайх лаций, муьлхачу юьртара бара, муьлхачу нахах бара, и дерриге а юьхьанца чаккхене кхаччалц схьадийца. Хьо цкъа дӀа а ву. Дала мукъалахь. Оха, чӀогӀа хазахийтий, чӀогӀа ларам бу, сийдар ду шуьгара. Дера реза хила шуна. Вай, Дала мукъалахь, хӀуъа хилчий а, мел гена долчий вай цхьаъ ду, цӀий цхьаъ ду вай, дин цхьаъ ду вай. Дала даимна гуттар диканна вовшахкхетийла вай, гуттаренна, я Рабби. Аллах. То цӀера арадовлар, че вай денош аьллачу хенахь, сан дайша арабаьлла, арабовлина вай цӀера. Иша арабовлина бахьана хӀун ду аьлча, иша, ица вай цӀахь лела хьаленаш, таӀзарш цара тӀедиънарш, цара чӀогӀа хилча хиллакх иша, цара дийцаре хьаьжча, ица вайна ма хаъара, тачора, хӀинца цара дайша, ден дайша цара дийцаре къинбелаш цай дайшкара схьадеана. То Иорданехь долу 1911-чу шарахь схьакхаьчча, Сухне бохуш город. Сухне, Заркъе ю бохуш шахьар ю, ица юххехь ю и город. Сухне кхалха бахьана, и цӀера арабаьлла цӀа дехьара а эр ду вай, я, иша Хасюрта агӀор арабовлина, ицахь позий некъ бар, вай машенийн некъ бар. Ица цара барт хилла Ӏусманешций, иша арабаха, иццара арабаьхна, юха Ӏарбой махкаше схьабала беа. Цаьрца шайн политика хиллакх цаьрца, цара шайн юкъахь иззарна. ТӀаккха доцца аьлча, иша иццара арабовлина, иша Турце бахана, Турцера юха Хьама бохуш юрт бахана, даккха Хьама, Дамаске бахана. Иша цхьаьна къарбовлина иша, цхьацца шолгӀа некъа, ица Одесса бохуш цхьа юрт ю Турцехь. Ица Турцера, Одессера, хин кемций, Хьайфа бохуш, Хьайфа бохуш юрт ю Палестинехь. Иццехь кхаччалц схьабехкан, даккха иша шолгӀа тӀебехкарш бу. Иша даккха Заркъе горде цхьа схьакхелхина, иша тӀаьххьара схьакхача. Заркъе горде иша цхьа эзар ийс бӀе дехьаллера шолгӀа шарахь кхаччалц иша дац. Цу юкъахь цу тӀе число точно хӀун ду ца хаьа, амма цара иштта и дийцар цара ица хенахь дац. Даккха вара хьалха, но иша Заркъе горде схьакхелхина, цӀа дехьара, даккха Заркъе гордера Сухне горде кхелхина, 1907-гӀа шарахь схьакхелхи иша. ХӀунда кхелхина иша, меттигаш йийша, шайн дахний кхобуш нах бара, кхин рицкъ да дацара изза заманахь. Шайн дахний кхобуш, шайн меттигаш йийша, иштта лелийна нах болуш. Даккха и меттигаш яккхий хилар, хьан цӀахь бала семья йоккха хилар тара, царна кхин тӀеда хӀума дезара, цундела кхин иштта верзина иша Заркъе горд бохуш горд ю, и дехьаллениг хилла, нохчаша хӀокху схьабехкинчу хенахь. ШолгӀа горд даккха Сувайле хилла, даккха Сухне дӀайинна, даккха Азракъе дӀайинна. Юрташ яц хӀуша тӀехье хьалхе. ДӀаккха эцал тӀехьа хӀокху сухнех лаьцна дийцар ду аса, со сухнера ву. Схьакхаьчча хенахь, 1907-гӀа шарахь, схьакхаьчча хенахь, иш меттигаш йиш юха Заркъе дӀаэхаш хилла иш. Диъ шо таханчул тӀаьхьа, юха хӀокхахь цӀа дина, хӀокхахь Ӏийна иш хӀокху юрт. Сухне дӀакхайкхина шайн цӀенош дина, шайн бахам дӀа а оттийна, юккъахь язор дина, и баккхий 33 семья хилла иш. 33 семья, и баккхийнах вахьа а ховшал, царах юккъе закон дилла ша, чӀогӀа хаза меттиг хилла, чӀогӀа хи долу меттиг хилла, хьунаш хилла, оха агӀошка. ДӀаккха цара шайн меттигаш нисйина, шайн меттигаш йийша, шайн дахний кхобуша, закар дахний хилла, бежан дахний хилла. Шайн баха дӀаоттахаш, дӀакхайкхина хьастало, цул тӀаьхьа и Иорданехь и политикаш совъели, хӀокхахь чӀогӀа, схьабехкачу хенахь, иш халонаш гайна тхан дайшна. Халонаш хӀун ду аьлча, вай Ӏедалш, вай гӀиллакх царах тера дац, Ӏарбийн гӀиллакхах тера дац. Цундела цара тӀе ца лоцура и хӀума. ДӀаккха дин агӀор вайнах схьабаьхкинарш дин агӀор чӀогӀа хилла, хӀара Ӏарбой хӀокхахь хилларш бедойш хилла. Бедой бохург, четар Ӏарбо орцу. Иш динан гена хилла хазим. ДӀаккха валахьасло, тхан хӀара дайш цара дийцаре хьажа. Схьабаьхкинарш чӀогӀа иш бусар дин хааш нах хир бац хилла иша. ТӀебаьхкинарш бусар дин кхе чӀогӀа долуш хилла хааш дац. ДӀаккха и барт цари низам муха хилла, ин, хӀума йоккхуш, хӀокхе чу гӀерташ, хӀокхе хӀара схьаяккха гӀерташ, иштта. Цу юккъахь дуй, чӀогӀа цара юккъе цхьацца хӀума хилла цара, таӀзарш хилла цара юккъе. Вайнах иша, алхьамдулиллахӀ, ледар ца Ӏийна, Дала хьунар лаш, Дала чӀагӀо лаш, ша схьабаьхкина, шайн кога а иттина, иштта дӀагӀош хилла. ШолгӀа дерг хӀинца Турци агӀор схьадаьхкина дера, цара лоруш хилла дац и, шу Турци нах ду, шу хӀокху тайх хир дац шу бохуш, ша иштта. ХӀунда Турци Ӏедал ма дара и заманахь хӀокху агӀош, и Ӏусманеш, Ӏутманеш хилла. ДӀаккха цара и тӀе ца лоцуш хилла цара и. ДӀаккха доцца аьллачу хенахь юккъахь чӀогӀа проблемаш хилла, хӀума а хилла, вайнах иша. Шайн меттигаш ниса, ша шайн йийна хӀумаш йийша. Дукха дерг и кӀа делахь а, и хьаьжкӀа елахь а, и хӀумаш шайн, и хӀумаш йийша хилла цара. ДӀаккха шайн меттигаш кечйина, и дашнаш йина, декъий а дина, хӀара цхьанна, хӀара меттахь йийр е, хӀара кхо хӀокхахь йийр е бохуш. И декъий декъах цара, цара иццехь тӀехь дӀаккха шайн бахам а оттийна, шайн цӀенош а оттийна. Дехьалера маьждига 1917 шарахь дина Сухнехь. Дехьалера школа 1912-гӀа шарахь йина Сухнехь. И школехь Ӏамош хилларш а вай баккхийнаш, вай цӀера схьабахдарш, царна цхьацца болчу Ӏарбой мотт хааша хилла. Ӏарбой ездо дешара, деша езде хааша хилла. Цара берашна са Ӏама, иштта Ӏама а Ӏамоша. Схьабаьллера кхуьш дац деш. Шайн школаш ястан, шайн маьждиг дастан, дӀаккха шайн и бахам бина. ДӀаккха цул тӀаьхьа, алхьамдулиллахӀ, дӀаккха цул тӀаьхьа Палестинаш схьабаьхкий. Иштта 1968 шарахь Израиль схьалахкийчу хенахь иша. ХӀокхахь иштта элаца хӀокху агӀохь цхьа меттиг а елла нохчаша. Иццахь а Ӏийна, вайца цхьа Ӏаша бу, цхьаьний вовшанций хаза-мерза Ӏаша бу. ДӀаккха цул тӀаьхьа кхане хала, дешар хили, университеташ чекхъяха болабали вайнах. Лакхара Ӏедалехь, лакхара балхахь хили, парламане кхечи, министерш кхечи, хьал хаза мел дара хӀинца Иорданехь хӀокхара юкъа Ӏаш ду, царах тера дац. Царна тӀедогӀура, тхуна тӀедогӀуш, иштта дехаш ду. Алхьамдулиллах, хӀинца Мустафа, нохчийн мотт бац, дика буьйцу-кх ахь. ХӀинца цхьаболуш болчу, суьйца зӀенехь хилла болчарал а гӀоле. Цунна хӀун бахьана ду аьлла хета хьуна? ХӀинца хьо хьайх лаций дийца? Хьо балхахь тенгахь ву, айхьа лелош йолу, юкъараллахь лелош йолу агӀонах дийца, оцу Ӏарбой матто тӀе Ӏаткъам ца бина-кх хьуна, цхьа а тайпа. Алхьамдулиллах, тхо схьадогӀуш хьаьдий, кхиъаш хьаьдий, хӀусамашкахьа. Та бераш варх шо кхочу Ӏарбий мотт ца бовзуш. ЦӀахь Ӏарбий мотт бийца пурба дац та цӀахь. И цундела иштта схьаӀамийна, иштта Ӏалаш бу схьабалийна оха нохчий мотт. ШолгӀа бахьана хӀун ду аьлча, ас сайх лаьцна со Мустафа Исхьакъ Арслан ву. Со Нохчийчохь хилла ву 1990-гӀа шарахь. Нефтяной институтехь цхьа ши шо тӀе кхиара аса, иццахь. Иццахь Ӏаша, Ӏаш дӀаккха юха цӀа а вина, юха хӀокху сай болх а бина, со дӀаккха нефтяной чистый долчохь вара со, и нефть заводехь. Иццахь пенсия вала, хӀинца Иорданехьа нохчий парламент йина ю, оха кхавовшалц барта а бина. Цари Сухне горди кортарниг ву-кх со хӀинца дац, хьалалниг. Алхьамдулилла. Тай бахам баш, тай бахам баш, дӀаккха. А нохчий Ӏедалш Ӏалашдеш схьадогӀуш ду. Нохчий Ӏедал ша ма да, иццахь ма дарра хӀокхахь схьадогӀуш ду. ХӀинца со цӀа вуьйчу хенахь, ас нагахь гергара нах бу сан цӀахь. ТӀе а кхочу, со царца связехь ду, царца гуш дистахула, зӀенехь ду. Телефонехь дистахула, царна вотӀа диъча, чӀогӀа хала а ма хета, иштта вовшашца дӀагергарло, дӀадолуш ду-кх тхан хӀинца, алхьамдулилла. ХӀаъ. Кестта Нохчийчуьра цхьа а веаний эций? КестаргӀа, вот, биъна дера дӀасагӀуш Ӏаш ду-кх тхо. Аса-м Ӏедал гӀуллакхе бохуш ду, иза Ӏедал гӀуллакх дуй, цигара, кхузара гергарлонаш хуьлий шуна, цхьа доттагӀалла а, вежаралла а бохуш дерг, цигарнаш кхуза богӀу, цхьацца Ӏедал гӀуллакх оьций, кхузарнаш цига боьлху, цхьа культура агӀонхьа а боху ду, сан Ӏилман агӀор. Ӏилман агӀор, политика агӀора, хӀинца чӀогӀа Рамзан схьавогӀу Иордани паччахь волче, чӀогӀа тун, и чӀогӀа дазар, чӀогӀа даккхий деш хуьлу, и схьавийчу хенахь. ХӀинца тӀаьххьара Рамзан кӀант Ахьмад веънера, чӀогӀа дазар даш Ӏийто дац, сий-ларам бу и тун, хӀунда аьлча тхо Ӏарбой юкъахь, тхо хӀуъа хилча, тхо кхийра лору агӀор дац, бакъдерг аьлча. ДӀаккха и схьавийчу хенахь хаза са юхадогӀу тхуна. Хаза а хета, иштта схьабеана даккха. Тем более, тхан паччахьций, Иордани паччахь Ӏабдаллаций, хьусо чӀогӀа ду Рамзани, чӀогӀа хьамсар ву и цунна. Даккха вай цӀера Ӏедала дӀавахчу хенахь, авер вахчу хенахь дӀавазда цхьа закон ма ду вай цӀахь дӀавахчу хенахь. Цара сий-ларам чӀогӀа а дер бу, тӀе тӀема лоцу, веъна Иорданера аьлча хенахь, нохчий вуй хиъчу хенахь, царна хьожа а ма хьожу. Кхоъ вара цхьа а Ӏин вац сайций, суна сайца агӀор дан дийца хьоьга. Гергарло хаза ду-кх вай вовшашца. Вай генахь далахь баьӀе хьуна а дайна. БаьӀе къа шо сов ю, вай вовшашна генахь долу а, хьо юьртахь а йоцуш, кхечу махка, кхечу диненахь ехна а йолуш. ХӀинца хӀокху сахьтехь вай вовшашка хаза-мерза хабар дуьйцуш ду. Цхьа мотт бу, ненан мотт цхьаъ бу вай, Ӏедалш цхьаъ ду вай. Ахь бохург хӀун ду хаьа суна, ас дуьйцург хӀун ду хаьа. Хьо Ӏарбичун хьалха а хӀоттар, хьо хабар дийцар аьлча, цунна хаар дац хьан Ӏедал хӀун ду, цо дуьйцург хӀун ду. Бакъ ду-кх хьаьжа. Цундела цхьа чӀогӀа хаза Ӏаш ду-кх цӀа чу, алхьамдулиллахӀ. АлхьамдулиллахӀ. ХӀинца кегирхошца бен болх буй шуна шайн чу, ворхӀ шаре хьалха гӀортаза бер нохчийн мотт Ӏамош, Ӏарбониг ца буьйцуш цхьа агӀонаш ю. ХӀинца керла арахьа долуш тхо, чӀогӀа тӀеӀаткъам чӀогӀа ма бой, ингалс мотт бу, Ӏарбо мотт бу цара, хӀинца китай мотт бу. Ткъа оцара хӀинца телевизор хьалатийчи, оцу берашна гойтуш долу суьрташ кхечу къоман ду. Ма-хетта гочдарш ца нисло. ХӀинца сиэрамехь дерг, ловзарахь дерг, юкъарлахь лелош дерг, вахар, вар, ялор, йигар долуш дерг. Оцу кегийчарна дӀахьоьхуш, юкъара Ӏойла юй шу шайн цхьа, иштта цхьа меттиг билгал а яьккхина. Цаьрца беш болх буй шу? Шайна хьан кховдийр, дера тайча. Иштта царна дӀакховдо. Сих-сиха гулламаш хуьлу, кегийра кхиам болу, чӀор дац, и кхиъш болчарна, цаьрга Ӏаьвжа. Царна гуш а ду, ша ма даа хӀума. ХӀинца вай йоӀ ехачу хенахь, диххьара зударий бахийта, даккха такърибан цхьа баса таг вахийта, там эцу вай, цӀе ялор, Нусо иштта де деза, нуцо и хӀума де деза бохуша, нускал юххе вала мегар дац ялош верг. Вай цӀахь дала Ӏедал санна, нуц васнарг ву, захалой бехкна. ХӀинца и хӀума да дац вай Ӏарбий юкъ дуй. Вай нохчий хӀинца лелош ду иш хӀокху. Захалош бе, дах зах эце дӀабеде, ордо хӀоккхалде. ХӀинца эрданера ордо леш дерг дуй, маре йохуш яр. Цуна цхьа мах бу тӀа. И йитчу хенахьа леш берга цхьа мах бу вовшан юккъахь. Закон дина, иштта Ӏалашдеш цхьа дина. Ӏарбийниг юкъ, захало Ӏарбийчуьнца хилахьа, даккха и хӀума духуш ду, тӀа Ӏарбаш санна дӀадойлуш ду. Цара динан тӀехь мел дерг деха хӀума Ӏамош ду, хьехаш ду, воккха стаг чекхволчу хенахь. ХьалагӀоттуш хуьле, йоккха кхеза чекхйолчу некъ хадош ца хуьле, и Ӏедалш, гӀиллакхаш дуьйцуш ду, лелош ду. Шу долчуьра телевизор бехкина журналисташ царна шайна а гагийна. Иштта дӀакхехьаш ду-кх тхо и Ӏедала, и гӀиллакхаш, и мел долу хӀума. Культура ялахь, культура халхар далахь, вай мовлидаш далахь, вай гулам хуьлуш бала цӀера мел долу и хӀума долуш ду. Хьо схьайийша, ца схьайолуш дуй. Цхьа долу хьал ду-кх доцаллаш. Кхин цхьа хаттар дара сан хьоьга, Мустафа. ХӀинца, вай дайша лелийначу тӀера калдаккха гӀерташ, и бераш дӀалацийта, кегирхой дӀалацийта бохуш, и цхьа агӀо ю-кх вай кхетош-кхиор дӀахьуш. Дайша дин лелийна вай, гӀиллакхаш лелийна вайна. ХӀинца, масалана, и гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, и оьздангалла вайна юкъе дӀаяхьалахь, вай кегирхойн хӀун хир аьлла хета хьуна? Вай къам хила дуьсур ду, я хӀун хир ду вайх кхана? Дера даьлла. Вай адрес эр ду-кх вай, вай цӀа дӀагӀур ю-кх. Хьо нохчий ву алар, пайда бац, хьо мотт ца хаьаш, гӀиллакх ца хилча, яхь ца хилча, хийраниг-м вай вийцина вац, вай вовшашца хӀинца лелийча, вай даха нохчалле дӀадер ду. Вай хӀума Ӏалашдеш дерг, нохчалла Ӏалашдеш дерг, вай Ӏедалш Ӏалашдеш дерг вай ду. И дӀадалахь, вай дӀадер ду. Цундела и дӀа ца далийта даже. Оха чӀогӀа хьеха тхайн берашка, йоӀаршка цӀахь. Ма бийца Ӏарбий мотт, ма бийца Ӏарбий мотт бохуш, цара нагахь шайн аттонна дехьа, цара хӀинца Ӏарбий гӀорра олий бен бийца, хӀинца вай цӀахь а санна гӀазкхий мотт бийца. Иштта ма бийца Ӏарбий, иштта и чӀагӀо еш яцахь, гӀуллакх хир дацара. Стагаргара нах бу хӀинца Франсе баха. ХӀинца Нохчийчуьра Франсе баха. Со дов чӀогӀа цецваьлира, цхьа ши шо хьалха со цӀа вуьйчу хенахьа, нохчий цхьа мотт ца хаьа, хаза цхьа кӀезиг хаьа, французский мотт хаьа. Ва аша лелор гар хӀун ду хӀара берашна, хӀунда ца Ӏамийна аша? Франсе Ӏаш ма ду тхо. Ас боху, вай, тома ду. 30 шо, 30 шо ду тха Ӏарбий юккъахь Ӏаш долу, цӀаллиг цӀа. ЗӀе хилла яц тоххара, зӀенаш ма яцара вай телефонаш санна хӀума. Хилла йоцуш, и Ӏалашдеш хӀинца ца диъна ду тхо. Шу Франсе кхалхар долу 10 шо, 15 шо дац. Аша и нохчий мотт байар ду, аша цхьа хӀума доцург лелош ду бохуш а. Ас элам дера ма элира цара. И мотт дӀабалахьа, гӀиллакх а дӀаяла, йихь а дӀаяла, чекхдели вай гӀуллакх. Хийра дер ду вай. ХӀинца оцу хьо волуш волчу гӀалахь тӀевиллина хьо хилчи, кхолларалла агӀо ала вай, язъяр хийла иза, тӀаккха цхьацца йозанаш хийла и, яздархо хийла и, поэт хийла и, цуьнан агӀо йовзуш хир ву хьо. Нохчий маттахь язъеш цхьа а буй эций яздархой? Нохчий маттахь язъеш Маймуна бохуш. Маймуна Мухьаммад Бахин Шишани ю. Цо стихеш язйо, кийранаш даздо, окху Эрдани Ӏарбо юккъахьа а иштта, цара юкъа яздархо ю и чӀогӀа. ХӀинца нохчий маттахь язъеш ю и цхьа книга. Цхьа жайна доккхуш ю и нохчий маттахьа. Дакъ Валид Ӏаламча бохуш, кхин цхьа ву нохчий кӀорг-кӀорг дошниш дуй, иш лелош, стихеш язъеш, кийранаш язъеш, болуш бу вай юкъа, хӀинца иш и хӀума Ӏаш. Нохчий мотт хьоьхуш школаш я юьйш, цхьа шен я махбал беш юй? ХӀинца клуб, нохчий клуб ю тха, Аль-Джамъия аль-Хайрия аш-Шишания бохуш. И нохчий клуб ю, и цу чохь хьехархой бало. Нохчий маттахь яздар, деша, берш лаьаш иш богӀа, бу къиза бахийта. И ду хаздарг дуй. Берш а лаьаш дуй и Ӏам. Иштта нагахь бакъулахьа цӀахь. КӀант, ваха веза хьо, и де деза хьуна, и де хӀумаш дац шаш. Цо дӀаязде лаьаш ду, цо даха лаьаш ду, цо Ӏама лаьаш ду бохуш, иштта лелаш, шайша лелаш бу, иштта долуш ду тӀаккха. Язда а, деша. Дела къинхетам бо. ХӀинца, Мустафа, телевизор чохь долуш долу сурт, хьал хьо цӀера хууш ву хьо. Хьо веанчу заманчохь хӀинца долуш дерге хийцам хетий хьо? Нохчийчоь хийцаллий? Ну, нохчий ахь. Ас бан жожагӀат юкъахь ерг са дийцаш хьо сайга. Тоххара со волуш заманахьа чӀогӀа хала дар, ирша дар, таӀзар дар, ша ерге цхьа кегадала дар, закон дацар, ром дацар, хӀинца цӀа вуьйш хенахь. Дела дуьхьа, уттарен ца алахь, уттарен ала дош ма ца каро. Массо а хӀума шайтӀа ма ду, закон ма ду, Ӏедал ма ду, хьайн хьакъ схьа ма до хьан. Хьайн яхча хеннахь дац, теша бен ю, тоххар дерг заманахь, цхьанно шайн машен керта оттийчу хенахь, чкъургаш дӀайохарх дачкъон хеш. ХӀокху заманахь машен дӀайосте хьайн дучу вахийчу хьайн Нохчийчу хӀинца. Со дукха цецваьлера вуьйчу. Хьунаш кӀагӀо вахчу хенахь, кхарсташ цхьа гобакъ арадолчу хенахь. Хьун ша цӀанийна. Дакъ некъаш а нуьйлин вара. Дела дуьхьа ю. Цундела Дала сий дойла ца Рамзан, Дала Ӏалашвойла тхе. Цо сий ай ма ди вай. Могушалла ма латти. ЧӀогӀа цуьнгаш болуш, чӀогӀа нах а дехар. Больницаш ур лахара больницаш ю. Школаш ур цӀена, дика Ӏамош балли школаш ю. Университеташ, хьаьларниш ю. Эш хӀум дац. Базар ма ю. Мел эш товар долуш ма ду. Долу ма йолуш хилча. Болх бу, болх бала а чу. Любой агӀор. Цундела кхеш хӀум дац. АлхьамдулиллахӀ, Дала Ӏалашвойла вай нохчий бан. Амин. Дала вон гена даккхийла царна. Амин, я Рабби. ТӀаккха дешар агӀо юй, оцу кегийрхой дешар агӀо, цунах лаций, хӀинца цигахь долуш болу кегийрхой. Вайна хӀокху вешан долчу тӀера кхиъ-кхиъме довла ма дезий вай, карарчу хьелаш царна, шайга интернет ю. ТӀаккха хӀинца искусственный интеллект аьлла, кхин а готтар гена а даьлла хӀара гӀуллакх. И дешарца муха бу эцар кегийрхой? Дешарца, алхьамдулиллахӀ, дешарца дика бу, йоӀарий балахь, кегийрхой балахь, кӀантарий балахь, лакхара дешар долуш а бу, гӀарбалла а бу, говзар тӀехьара. ХӀинца Ӏарби юкъахь, ахь нохчийниг балхахь тӀекхаччу хенахьа, Ӏарбийниг паргӀат волу, хӀунда аьлча вай и зудалш а, и нах Ӏехош а, и хӀума дац вай. Цхьа нийса дӀадукъ дац, и пича моттар далахь и хӀума. Алхьамдулиллах, и дац вай, дац. Лакхара дешар долчу цхьа болхе вуьлча нохчийниг тӀе ма лоцу. ХӀара бакъахь нах бу, хӀара дийса нах бу бохуш дац. Иштта дӀа ма гӀо. Эскарехь, армехь. Генералш ма бу вай, деша а деш дац. Генералш бу, лочкаш бу, боху самолеташ, лочканаш ма бу. ХӀорд чохь, вай Эрданера нохчий хӀорд чохь, и хин кемаш лелош барша а бу. Алхьамдулиллах, дешар агӀора дукха хаза дӀахьош бу аша, массо. Са хӀинца, са аьлча хенахь, са цӀахь кхо инженер, кхо зудбер ду, инженераш, кху са кхо йоӀ. ХӀинца цхьаъ царах самолет ремонт ечохь ю, аэропортехь. Фа, алхьамдулиллах, дешаш бара вай бераш. Вайн дешнаш ма оьшу вайн. Вай кхане юй сел. ТӀаккха къам ша сел даларе, дахчий, тӀаккха боданехь доцуш, хьайга хьан хьал дуьйца а хууш, дӀа хӀун дийца деза а хууш. Хьайн говзалле агӀо йойш хилчий, вайн вехкан боккха дешна стаг. ХӀунда аьлча, дешар. Алхьамдулиллах. Дала даккхийда иш. Амин, Алла. ХӀинца дуккхинах суна, хӀинца шен цхьа туькнаш хьайиллина, цхьа бензин духкуш цхьа заправка хьайиллина, иштта хӀун йилча, шайн цигара, Нохчийчуьра хьабаьхкина болуш болчу дай йисина хӀума яц, говр-вордан чӀуг хьалтесна, цхьа музей агӀо ю-кх шу, и хӀинца, и хӀоранна шен-шен чу ю шу, я и массерий юкъара ю шу иза. Оцу дай эс дуй, и Ӏалаш дан гӀерташ, и чӀогӀа ду-кх шу. Цунах лаций дийца? И цӀа агӀора, и цхьанно шай волчу, шай цхьа болх, бизнес шен валаш волахьа хӀума а, хьо чу яхача хенахь шайн дайшкара схьайиъна хӀума йой цӀера, и карор ю хьуна и чо, цо йиллина дац. ХӀинца ахь йийца заправка йица Сухнехьа, Фарид Сальмерза бохуш ву, Рашид бохуш заправка ю цуьнан, хьо чу ма яххана, ица гаври, ица варди чӀирг ю, гавро тоттуш хилар. И хазийна ю нийса дехьара, хьо чу ма виъна. Ӏарбой хуьлу цецболе, аьлла, ма тамашийна чӀирг ю аша дӀахазийна, гуй ю аша. Цуьнан дас дехьа стаг ара волуш волла, и чӀирг, ица варди чӀирг хилла. И ю цо дӀахазийна, гицлахь. ХӀинца хьо Сухне гора чуй ма йиъна. Хьо Сухне герга ма йиъна, цхьа 2 кило геннара нохчий мамсар вая бӀов ю. Вай нохчий бӀов яц. БӀов ю геннара дийр хаьа, даккха хаьа, геннара хьан бӀарг кхечи, нохчий хӀума хууш верг, нохчий букъ ица Ӏаш верг волу сразу дац. Хьо клубе яхчи, хьо мичахьа яхчи, цхьа тачанаш дихкина ду кхара цхьанна дац шайн йолчу. Иш, и Ӏаьржанаш лелоша, и ца хӀума ма ду, и хьан нохчалла дӀа ца даьлла хӀума дац, хьан цӀийх дуй. Цундела и Ӏаьржа дерхьама а, дах цхьа билгало хилийта, кхин хийрачарна хьалха. И ду-кх цуьнан маьӀна. Дела къинхетам бо, Дела къинхетам. А кестала Нохчийчу дахка ойла йолуш дуй, жи кигирхой баьхкина, шух цхьаъ веана, хӀин тӀедогӀучу шаран леррина хӀума дуй? Ва, дер, ва, берг бу хьуна дӀабалаш. Шо хӀинца цӀа чун, бакъдерг аьлча, тун цац проблемаш ю цӀа да. Тун проблемаш и русский консульство хьа, визаш еза ю тун. Аха. 200 доллар герга ю туристический виза. ХӀинца чӀогӀа дийхнера оха хӀокхехь, адам бинера тхуна цхьа ши бутт хьалха. Цунга дийхнера оха, иштта дӀакхачахьара хьал дац, визаш еза ю, даккха хӀинца билеташ деза ду, нехан санна. ХӀинца хьо Нохчийчу йиъна, хьо цӀе я, ша-ша цхьа 3000, 4000 доллар деза. ДӀай-схьа. Бархт дац. ДӀа-схьа вахар дац, туда-обратно цхьа 3000, 4000 доллар деза хьуна. Даккха цхьацца и аттонаш болуш дукха ма бац. Хьан тоххара, хьо 300 долларах дӀа-схьа а йедар. Со тоххара 300 долларах дӀа-схьа а ведар. ХӀинца 3000, 4000 герга деза хьуна. Сан берриге цӀа бала лаьаш бу, цӀахь сатийсина бу, гергара нах боцурш, дегӀастахь гергарло таса лаьаш бу. Иццахь интернет ций далахь а, хӀума далахь а, чӀогӀа иштта гӀерташ ма хуьлу хӀинца. Деша аьлла, цӀера университеташехь деша лаьаш бу цӀа бан. ХӀинца цунна гӀуллакх дехарш ду-кх хӀинца, университеташ йина, царна иштта тӀелаьцна чӀагӀдалийта Ӏедало дац. ХӀинца цу юккъехь балхаш ду-кх. Иза дуккха нохчий язве, дӀаязве аса иза, цхьа жимма. Иштта кхо-диъ шо ду ша бан Нохчийчохь доьшуш волу. Дела къинхетам бу, цхьаверг доьшуш хуьлу, цхьаверг балхахь ву, цхьа балха а бу хӀокхахь шорта муфтиятехь. Бу, бу, бу. Бу. ЦӀа баьхкина, юьхьанца хьовса баьхкина, юха а дӀатарбелла, кхузара зудари балийна шайна. Хаза дика дӀатарбелла, дуккха хӀума ду-кх, Дела къинхетам бу-кх, рицкъан агӀонаш шира уьш ю. АлхьамдулиллахӀ. ХӀинца вай шинна хан герга йоьдуш ю къамел дерзадаре. Хьайгара цигахь болуш болчий, кхузахь болуш болчий кегийрхошка хьайгара цхьа хьехам беша, хьо вистхилча царна а совгӀат хир, тхуна а къаьлдалар хир, ладугӀур хир. Хьайна хьеха лууург дуй, ала лууург, алахь цаьрга а, массаьрга а, Нохчийчохь болуш болчу бахархошка а. Сан алар цаьрга, шу хаза чохь ду шуна. Со Нохчийчохь хилла ву оха хьалха, тоххара, тоххара экзаменахьа, и Россия юхуш хенахь дийна, и цӀа агӀошкахь тӀом болчу хенахь, дехьа тӀом болчу хенахь. ХӀокху сахьтехь дерг а шу хаза чохь ду шуна, шайн мохк Ӏалаш белаш. Иццара шуна тӀедеънарг хӀун ду хууш ду. Вай цӀахь болчарна массо хьийгнарг хууш ду. Вай дехьарахь гонахь ба лулахоша тӀехь вайна Ӏиттарш йора. Со догӀахь волуш а суна гора. Цара Ӏиттарш хӀунда йора, вай царла толам боккхар, царла дика хуьлар. Царла болх бича хенахь, болх а беш ша, вай рицкъа а дохуш, царла ца лорар. ХӀуъа хилча и хӀумаш гена а даха. Шайн деша а деш, шайн мохк Ӏалаш а беш, шайн низам далахь, шайн Ӏедал далахь, шайн паччахь валахь, иштта беркате Ӏалаш а беш, шу цхьа дехкачу хенахь. Шуна а дозал ду, тхуна а дозал ду. Тхо даккхийдеш хуьлу бакъдерг аьлча, хӀокху нохчийн телевизоре хьежаш хуьлу тхо, дӀа мел верг нохчо Иорданехь. Шайн чу оттийна спутник тӀехь, и нохчийн Грозный телевизор ю, йихкина лаьтташ, цу йихкина лаьтташ ша бу, хьежаш хуьлу, новосташ ладугӀу, и хуьлу. ЧӀогӀа оцу безам болуш а ду дуккха. Шу хаза чохь ду шуна. Тхо Иорданехь ду бакъдерг аьлча, тхо иорданский паспорт долуш а ду, иорданскийш ду. Цхьацца болчара тӀе ца лоцу Ӏарбаш. Шу нохчо да, шу Ӏарбой дац, шу нохчий ду, шу хийра ду, шу бохуша, тхуна и Ӏиттарш ша йо, шайн махка дӀагӀо олуш а хуьлу цхьацца болуш. ХӀара шу мохк бац, шу мохк долу Кавказехь бу, шайн махка дӀагӀо бохуш. Шайн мохк Ӏалаш бе бохуш, кхин бохуш хӀума дер дац. Далла Ӏалаш дойла шу, Далла вай нохчий чӀогӀа Ӏалаш вайна. Вон тӀе ма даийтийла, вон тӀе деъча хӀун хуьлу гина вайна. Далла и денош юха ма даийтийла вайна. Дала Ӏалаш дойла шу. Дела реза хуьлда хьуна тахана. Оцу хьайн хенан юкъера тхуна муха делахь а, хан билгал йи ахь. Оцу Аллахь Дала ша могуш-маьрша йийла дойла шун, тӀаьхье беркате йойла шун, вовшийн дезар, дашар а долуш, иштта тахана санна, хаза Ӏен мерза хан яккха Дала пурба лойла вайна. Амин, я Рабби, амин. Дала Ӏалаш дойла шу. Ӏадика йойла, маршалла. Ӏадика далийла, марша гӀойла. ЧӀогӀа баркалла хьуна, Дела реза хуьлда хьуна.